Na za pangasa chi chi. Bi la khai, bi la khai, bi la khai khatlu cha ta ma. Vo tlo ta. Am vo tlo a vo phu chi sa a lo chi. Nama supporting za thu tlo ve na se. Te ta. Phu chi nam vo tlo a phu chi. Ma le nam phu chi za phu. Cha lo ki. Cha nama cha lo ki nama cha. Le mai le cha pan hai se na mai te ta pha sai do cha ve. Khatlu cha ta ma. Ama ri lai no za am palo pa fu ta. A mai ku hi ta. Thi sai kha zi ma le. Am pan hai chi bu. Am pan hai chi bu. Ata za hi apu o to ba cha hi. Ata za hi apu hi. Ata ba chau le ta. Ali chau le nam ba phu cha ste he. Am palo fu to chi bu. A bu phu ma bu phu ma am to lo bu. Ku na ki mai cha ta khoi zia phu cha am ta thai bu. Ri khai ba. Tuma cha ta. Ta ta. Ko ta pangasa ta. Bi le khai zo ta. Bi le khai zo ta bi a cha te vi va. Na vo kho te ve. Anai di ka cha, khai hi ta bi nam ri va cha ke cha, cha pa zo thu lo mo yo. A khai ke bi le khai na vo chau sa. A mai fo he khu le ta se a ke lo ne. Se a ke lo mo ma ta. Se a ke lo no ma ta. Phung kho am pa tu nga li kha. Cha tlu ta ama ta ta ma pa sai lai ba ko. Kha tlu cha ta nam pa zi, pa li pa bu nam pa zi lai. Nam pa zi lai cha ko, nam chi ki chi jo. Sa ma sa ta. Ki men ta, ki men le ta. Hi ho ta bi ri re lo he. A nga zo nga ba na. Ka zai ke zo cha bi a ta ro ro. A nei di cha zo phum cha ba ta pa lo pa sa time cha ba ta. Am palo pa fu ta mi ri am ri zo cha thi sa ta. He. Varau tha za. Nama siam pra vo tlo ne da kali kali te chi. Nama re phu chi. Ana cheli nai na, nam he kha. A pha tu, ti cham he cheli va ta. Na va zo phu ta, a va zo phu ta. Ki cha tourist chan ta. Na mai cha Malay di chang wala kosong la na ma cha. Na mai cha kosong. Na mai cha a stay hi na. MTC MDF a la le ta supporting no, chai kha, a pa first ka va. Kosong, orang tipu orang. Hari-hari minum saja. Chiri manggang orang. Ama cha khai chu. Sa ba ta, nam sia pa ram po tlu ta nam am hwa ste si ha, over ke zana nge thai ta ba. Nam president po cha, wa tlu ta, bia cha to ta, na bo cho chi ti de ba. Na bo cho de ba. Wa kam chi te chu. Cho ti cha 24 hour ta internet pa ho, na bo cho de ba. A di cha, hi le ta, nama video he. A vo fe ana ta. Nama video a vo fe ana ta. Mau la ha ni te o ta. Nama hmu cha pa mai tu va. Nama hmu cha pa mai tu va cha pa lo. Nama hmu le ta kha ma a o. Kha ma cha ba i o. Nama re chi ta chi. Za chi me pa zi lai no ko. Nama re chi na zong pan hei, mai ka, mai te va. Ki men te ki men hi ho ta, to a phu la ma. Ki men ki men a pasi paso phu la ma. A nei de ka cha, Mara cha ta rai ama she va cha ke ta cha, Mara cha ta a phu va. Mara cha ta phu hai va. Mara cha ta, sau a tlai va. Mara ra chau le ta, dei fe ta ta fi ki lai ra von da. A ma rai cha sa. Hai hi ta fi ki lai ta. Chong fo dau ki lai ta. Mara ze pi a pachi sa lai ta. Mara ze pi thlu pazai lai ta. Mara no po zong nge pachi lai ra von ta palo pafo sa lai. Mei thli patle sa lai. Mau la ha nei. Ko pa li me me a shei fa, a shei i ko po mo ma. Che a shei no chong fo ta mei thli pa thli sa re sa ve. Nge pachi re sa ve. Ma bong ha za o ma to ka, ma pa cha re, ke cha khai cha wa cha. A ta ne nama video za vo mai ne, nama pa lai thien da. Ki a vo tlo nei khota, khota life a pathli ti la bi ri ti bu. Nama aw na su le va o ki za. Nama aw na su le va o. Cha nau hota, bi ri cha khoro za ra ve. Vu pi nau vu luan ni, ni re za ra ve. Vu pi nau cha na vu a luan ni ta na. A bo chi ro ta le hila zu khai cho. Hila zu khai cho. Cha ho ta aw na lai ti za cha ve. Tram phuan hi ta da bi ri sa va. Di ama ri ta ama ri ka ta khe. Chau fo cha ta phuan hai na cha va. Ata nei, cha na vo ri ta ki mei cha ta phuan hai, a phuan hai ta na ka ta hai ri cha ve palung fo ri va ta. Anei de bi am cha te ka tu te ve. Support te ve. A cha te ko CDF Mara la vo ku ka va no. Ama vo ku ka va. MTC MDF no, a vo pali ka va. CNA la pali ka va. Support te ve, nam rei ka, am rei pi te ve. A rei ke cha Mara cha ta phu va, cha ke cha tu te ve. Phe na se a ke va. Se a ke va. Thu sa pi te ve. O na nei li thu sa pi te ve. Ama rai. Ama tu vu. Mara di cho cha. No po ki fo. Khe pazai ta. Palôh pasasa ta, ngiapachhie sa keimo cha fa ka ma. Bao ho vei. A di cha a vaw reih so ta, a ta za a pua aw ta ve le ta, nama vâ pha ta ta a vaw chu na ta. A aw nei ma ta, kali kali ta nga tlau li cha ta, a pu ku ta kali kali nama ta cha, namo za nama vâ pha. Ka vei. Bie nama aw nei cha, life nama pathli na cha, nama paka tha tlau chi tlau chi ta la. Ma la ha nei ta cha ka ma chau ta he. Ta fo i ma ngai tu ta bie ama reih ta ma, ke cha ma la ha nei ma ngiapachhie na hlum pi aw ta. Cha keimo a vei thia to ke namo. Cha fo ama sai chu le he ta, ama sai chu le ta, sai na fa ka ni ta, ama sai vei hi. Tram phu hi ta sai hi, tram phu aw ta bie reih si. Cha cha ama rai ta chu. Cha cha ama tu vu zo ta chu. Ata nei MDF a tha, ni na pachhi, MDF ko nei na reih. Nata va MTC MDF support a mu va cha pu tu pu tu ta na pu tu ta. A chhie chu ta a ly ki si chi, a pha chu ta a ly vei si chi. Keimo cha CDF ama rau cha a chia tu ama chu ke cha, a ngia na chi ta, kha va hi ta. Namo a chhie chu ta amo, a chhie a pha chu ta amo. Ki cha cha khai ma. A phi ki la sa me. A pha va a pha va cha the za pe. A chhie va cha i cha dai the. Mara CDF chai ka phone choi bo. A to ti ti ta khai na cha li ta, ama she va he. A hau cha te ama she. Kha va va ta ama rai ama she. Kha va va ta mi thi ma cha bo. Cha cha ma pa he ho, a ta namo te va. A professor ka va, ti ko professor ka va. Nô ta paw palôh reih pathli ta, mo nô mo paw palôh a reih a pathli ta, thli a pazai ti, a hau phaisa a ma cha. A hau phaisa no nama cha. AA cha a za kha nei va le, AA za ro hi cha a hlum pi patu ta, a hlum pi ama patu va le ta, kha tlu cha ta ma li cha ta pahnai. Kha pa cha ta va. Amo cha va phai si. Khazia pahnai li va ta va phai si. Keimo cha khazia pahnai va. A nga patu va cha ta. Kha ho ta ta nama tu ra cha ma. A vaw ngiapachhie. Nô paw phu khle ta. Mo nô mo paw ngiapachhie ko. Mo nô mo paw palôh pasasa ko. Na baona na so ni ta sa chu. Keimo cha baona ma khai chu. A ta nei le ta Mara pho cha ta phana tu le ta, ngiapachhie tu ma Mara pho ama cha ta ke ta. Cha keimo cha baona ma chu. A ta nei aw na nei le ta, bie le khai ta bie reih ta, alyna bie reih le ta, nai ngai ji ka reih ta. Cha nai ngai ji cha alyna bie cha ma? Cha ta tam phu ni ma? Khazia bie na em phu ke cha? Khazia bie na em phu ke cha? Khazia na ta keimo he khâ teh ma, ama relationship khâ teh ma phuh? A busy su ta keimo he ta ei pua to ta khâ teh ma, keimo ta khazia khâ tu phu ei pazao ta ka pachâ ra va, nai ngai zi ka pachâ ra va. Ama pua khâ cha, mo photo ri cha na, ta bie ama reih khâ cha, na ngiah zy ko ama reih khâ cha, na ngiah zy ko reih ro. Keimo cha ti ko reih pi, tla ko reih pi. A thi thi na ngiah chi na le ta phai sei o ho ba. Cho za phu cha ve. Cha za nama lau khi chia cha. A cha na bi dei cha, bi dei cha ta, bi dei li vo ta hai khi ta. A ono cha, khati nei ba bie a ngu thu, a ngu thu ti vei. Nei ni kha la khu ne the, kho cha chu kha ama reih ba. Ama vaw reih ta ma nama palôh pa fe khi ta kho. Da la nei chu kha ba nama ta vei hi ko. Phei dei cha, phei dei cha, phei ta, phei dei li vo, phei chi ta cha a la pala ta kha. Nama pu no cha chei lo sa ri yo. Cha ba cha ta, bie ama reih vo ta, ama to ta pu ni sa. Ke za he che bie na vaw ta che ma, chi Lai reih ta reih ta, eima lo na chu kha, na ta tla reih chi chu, he, na vaw ta che. Nama palôh pa fe chi vu, Lai reih ta reih vaw zo he. Nama ngu thu kha va. Nama ngu thu kha ta ka vaw reih ti nama palôh pa fe chi vu. A dei li va nama reih e sa ta, a dei li hmâ ta vaw pa la to ta nama palôh pa fe chi bu. Cha cha nama palôh pa fe ta ta, nama pa fe khi chu. Malaysia le khi lo ta, sai te ri mia chao, lo ta ri ra chi na, sai te ri nama chao. Nama ni nama dei ri ha ta. Nam hi min hi li ma. Cha cha chu, cha ba ta mhe la yo cha se. Ei nama ngiapachhie aw po ta. Tu lo. Mo la ne ka sai ta ngia na chi se. Malay za vaw phu ko. Te le za ta, ano ta ta dai ti ma ma ka lao. Ano ta a che ke vei che, me khep tle ke vei pa tle, a lao ke vei lao. Ano ta dai ti ma ma ka lao ko. Mei phian ta ra cha ta rai she ta, lo se pakha pakha lo se pi ra ke te ra na. Ama râh ta cha, namo ke thi sa paleih la, a nau hi la, a thi hi la, a tu ti si la, ama râh za ta phana za ke za tu lo va. Ama râh za ta phu le za ke za so tlai vi chu. Za ma. A nei di za bie ama reih vo ta ma, tu hi za mia pa zi yo ta ka pathai thu lo ba. Fa ke ne le ta so tlai ma tlai li ma. Ma la ne nama u thei vei nawh ta vaw reih bu se. Lai reih ta vaw reih to, Lai reih ta vaw reih to ta kheihta ma nama palôh pa phu ma? Nama u thei vei la nawh ta, kheihta ma nama ta tai? Nama uhta no, nama uhta si la aw, kheihta ma na, nama boss no, te the no. Curi orang, curi orang te the. Curi orang bos. Nama thei thai ma cha, Malay reih nama thei ma cha? Malaysia le ono, MTC Malay pho no. Curi orang bos no. Tengok saja pinjam. Sama. Tengok saja pinjam. Curi bos no. Curi makan. Tipu orang. Tipu makan. Cha ho no cha, kheihta ma bie ama reih ta te? Mara reih ta reih sala, a fe no mia thia ho bu vei. Mara hi ho ta bie reih ta, hi la Lai reih ta na pali aw ta he, ama pachâ va, a cha li nai na. Pachâ ta vei kheihta bie na te se. Lai reih ta na reih aw ta cha, pachâ mapi. He he Lai reih ta na pali khu aw ta he, a pachâ mapi. Chavâ cha ta reih pha ta ta Mara reih ta ma reih va cha. Re phe ta ta ma le mei chei le ta, thi thi a ve, a ma nei a va ve. Ta pa ta Mara ri ta ma ri va cha. Mara châ pho do khi. Chi phe phe ri ta ri nga tlo va. Chi phe ri no ta ri nga tlo va chi tlo ye. Cha va chata la sa la chi ma o chu za. Mara châ pho ma do khi thiam chata nga la kha za. Na mai che se chu. MTC, MTC, MDF no uthi vei la no za kama. Kete ame um cha se ba yo ta za mo la. Tipu boss. Churi boss. Cham cha. Tipu boss, Churi boss. Churi pingchia boss no nom cha chu. Au mala kha cha pe, chau pho dau vi, dau vi, dau vi che. Mara ra chata ma se te che, e chata. Se se che, e ta sai tri cha, e ta fi le. Amei tu e che che sim ha cha ma e. Pe ke pe ne che pa se e. Ta ta su su pa ne che sa na ne. E de la ta vera apa zo na ra ri le he, ahao ma au e. Mara rai ke ma au i chi hau e, e bu na. Motor phi mai ko hin pan hei vi, a se tu vi na, nam tu ma. Sa ma, lau pu la ta phi no ke. Lau pu to ta za nge, ra li za tle no ke. Motor mau tu no ke. Nya pan hei vi nam ta zu. Lau pu le ta a va, lau pu khi ne zo cha se. Lau pu to ta re li la motor nâma zu ne zo cha se. Motor fi nâma am pi ke na mai ma. Mara châta ma am pi. Mara re phi sai ma au i chi. E au ma, e ta fi le ma. Mara chi le ta. Ka tu nam pa le pu fu ma. Cha cha mara ka. Um pa cha ne mara cha ti ma di e mara ka. Pachâ pi ne nam ta ma. Pachâ teh vei. Thei vei chata nama u thi vei la no he. Hio cha pho cha amei hnahta ama nga ling pi. A ro la na pa phi sa lai, pa to sa lai. Amei thi pa e, amei nga u thi nga i te tlu ma cha bo. Cha tlu cha la ki cham hang bo e. Kha vei ta teh vei. Amei u thi vei no to la to la te e. Cha pa to sa lai e. Amei hmur hmur tla i se. Nama thi sa amei ta ni. Mara châta khâhma phun hai na va ma. Nama thi sa ta, nama se na ta, nama ri thi ta ba ta rai na fe he. Thi sa no. Pachâ teh vei. Kha kha. Cha po pho bie ma rei to cha. Ma nge pa chi ro, cha hre li ta. Ma ta va ro tha zo, cha se. Nga chi po cha se, nam pa zi ne cha nam thu po chi ta. Nama thu po chi ta. Ma la ne, nam ne ki la to ta. Phe a vo tlu dai ti le cha, pa hlo hur ka va. A pa hlo ahao ma pa hlo tla ka va. Ai se. Cha cha vo ri da thi tla khur na ve, a vo thi tla khur na. To kho vo. Nam video dan hi, am hi, dol lo thi vo zo hi. Cha na ba thi cha hi ho. Malaysia liata CDF nata MDF ama tu na thi sa za ta te hi sto. An hi sto le. Facebook liata a to sai va la cha. A fa telephone la hi se le ta ti ta. Namai nam hi ni li ma. Cha po bie ma rei ta cha evidence in all so se ma thlen ni ta si a tai mai ko. Cha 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 pho. Phe ko le bie ma rei ti za. Cha pho mai ko me cha yo. He shi ta. Cha le cha ri ta na hai nen ta ka cha. Hi cha hi ko ri hi. Cha ma. A ta Netherlands po CB no ma za chi za am pa tu no za. Ma ta za ni bo zo ama tu no za. Ni khai. A telephone le he, hmat le he, a ta he, thau chari au. Ran ta me phe kon ta, CB ama za ku no to, ma za thu no to. Zan he khai le he ta he. Cha ba sta, he la le ta, mara cha lai ta. Hai hi ta ma aw la ra ta za pim dau khi la ra kha khai li ma ta, a thona ka cha, a bi za wo chian par ho ta, a palôh ho va ta chata. Biam cha to ho ta, nam press le bia cha to ho ka ta. Nam biam cha to ho ka ta. Na wo cho to va. Nama pahno lei va, se nia to hi a cha to la ka, a suan pe, i an pe, a phong pe. suni ma tu, suni ma tu, ama pahno leipa share ma tu ka la awpa ta kha, a ri to va cha. Cha vâta message liata pa zo thi cha, ka ti ne re ta cho thi cha ne, tu kha, nama pahno leipa. Okay, kha zi kha cha sa la. Hello, yeah, thank you. Bye bye.